Good evening, fakaalofa lahi atu, hanei ha tautolu a tau vala tala tutupu. Ko e kautaha ha Niue, ko e eisini fale tupe, ko e Niue Commercial Enterprise Limited, kua amanaki ke hafagi a lautolu he matahiku he mahina ha Apelila, ko e tau eisini a nai he kautaha Kiwibank. Pehē e menesa he fale tupe ko Natalie Hurley, amanaki e eisini nai ke kamata mo e ua e fakaholoaga fakahū tupe. Fakamua ko e Now Account ke lata mo e tau fakaaogaaga he tau aho oti, ke ua aki ko e fakaholoaga fakahū tupe ko e Fast Forward Saver. Maeke ni he fale tupe nai ke fakahū mo e taaki e tupe, amanaki foki ke fai bank card ke fakaaoga e tau tagata, ka e nākai amanaki ke fai pepa tupe tuga ke he magaaho nai. Pehē a Natalie ko e taute pihia ke fakamukamuka e tau puhala fakahū mo e taaki tupe, ti maeke foki ke fakaaoga e tau bank cards nai ke he motu ko New Zealand, ke he EFTPOS ke totogi aki e tau koloa, po ke fakaaoga fakatatai ko e Visa ke totogi aki e falu tau koloa ke he tau motu kehe, ka fai tupe e tagata ki loto he haana a fakaholoaga ki loto he fale tupe i Niue. Nākai amanaki e fale tupe nai ke fai loan po ke fai pepa tuga e tau tieke ke lata mo e tau fakaholoaga he motu. Ko e mena lahi kua manako a lautolu ke mailoga he tau tagata ke o atu ke he fale tupe Bank of the South Pacific he magaaho nei, ke fakapuke e tau pepa, ke hiki e tau tupe ke he fale tupe foou. Ha kua amanaki e BSP ke pā mo e fakaoti he aho 24 ia Apelila. Amanaki e eisini fale tupe foou ke hafagi he aho 30 ia Apelila. Fakamolemole fakalahi atu e kautaha foou ke he tau tagata he motu, ke o atu he ua e faahi tapu nai, ke fakatutala ki a lautolu, ke maeke ke hafagi e tau fakaholoaga tupe ke he fale tupe foou. Ko e matahiku he tau kua mole, ne kua fai fakailoaaga ke lata mo e tau fakaholoaga he kautaha Reef. Kua fakaoti e ha lautolu a tau fakaholoaga mo e fakafua e pisinisi ke he falu a tau kautaha ke moua mai e tau tupe tōtua he pisinisi. Kua fai fakatokaaga ke lata mo e tau faahi fakaholoaga vakatoga ne fakatau he taha kautaha Amelika. Ko e magaaho nei, nākai la mahino lahi e tau fakatokaaga ke lata mo e falu a matagahua ne kua kau fakalataha mo e Fakatufono Niue, ko e fale mo e faama nonu i Vaiea, pihia mo e fale ika. Ko e tau fakaholoaga nei ne kua 50 pasene kua pule ki ai e Fakatufono Niue. Ko e 50-50 share he tau joint ventures ko e ha tautolu, mau agaia ha tautolu. Ko e fakatutalaaga ha mautolu with the receivers he magaaho nei, fakaaoga mautolu e tau loia New Zealand ke lagomatai, ke iloa ko e heigoa ha lautolu ne kua amaamanaki ke taute ke lata mo e tau shares i Reef, ke lata mo e nonu mo e fish. Ti ko e mena ia ne amaamanaki a mautolu ke fai tauteaga ke fakaoti e tau mena nei, tuga pehē ke iloa tonu ko e heigoa e mena ka taute. Ko e magaaho nei kua hake a mautolu fakatutala, kua fakaoti tuai e manager he Nonu Farm. Hake a mautolu fakatutala mo e tau tagata gahua he farm, ti lahi fiafia haaku, ko e kitia, lotomatala mo e iloilo a lautolu he tau mena ha lautolu ne kua lata ke taute ai, ke leveki e farm, ti kua lagomatai e mautolu he magaaho nei, maeke ia lautolu ke matutaki e ha lautolu a tau gahua. Pete ni kua fahia e tau tagata gahua ke fakatumau e tau fakaholoaga ke he faama nonu, kua fai manatu tupetupe foki ni e tau tagata gahua ke he faama nonu ke he ha lautolu a tau totogi. Fakatutala mo lautolu ti pihia e matutaki fakatufono ha lautolu a tau totogi, mo e fakatokatoka ai fakatufono taha fakaholoaga tuga e tau fakaholoaga tupe ke fakagahua ai ke he farm, ke to iloa mo e fakaotiaga, ko e heigoa e puhala ka taute, ha kua kitia mitaki e farm, ti fai tagata foki ni ne kumikumi mai, manako ke he nonu mo e ne taute ai, ti kua fai foki ai he tapu nei, he loga ne amanaki kua taute ai ke fakafua ki Sapani, ha ko e utaaga he tau nonu ha tautolu ke he tau motu ia. Ti lahi e fiafia ha kua maeke ke kitia, ha i ai e fakatokatokaaga ne maeke ke taute ke lata mo e farm. Ko e fakatokaaga ke fai tauteaga mua ke he tau fakaholoaga ke nonu mai pehē e Matua Palemia, nākai la manamanatu lahi ke he fale ika ke he magaaho nei ka e to gahua ki ai he tau magaaho i mua. Ka e tumau agaia e manako he Fakatufono ke lata mo e tau fakaholoaga nei ke lata mo e tau lali ke ati hake e tau gahua he motu. Taha e matua tupuna talahaua ha Niue ne okioki a ia he matahiku he faahi tapu kua mole. Ko e ekekafo ko Hipa Tama Tukihipa, po ke higoa talahaua haana ko e ekekafo ko Tikipunu, ne okioki a ia. Nākai loga foki e tau mahina tū haana 85 e tau tau moui. Ko ia nai talahaua lahi ha ko e tau gahua ke he faahi malolō tino, mo e tau levekiaga ke he tau tagata he motu. Ko ia taha, mo e tokoua e tagata Niue fakamua ne o atu, mo e moua e tau fakamailoga ke fakaako ke he tau motu kehe. Lahi e pulotu haana ke he falu gagao mua atu ke he TB, po ke tuberculosis, mo e manako foki e falu motu ke fina atu a ia ke lagomatai a lautolu. Taha foki e haana a magahala, ne moua e kotofa ko e lilifu ekepule motu, gahua a ia ke he tau tau 1984, ke he 1987. Lahi e mahuiga haana a fakalilifuaga fakahiku ke he Aho Tapu kua mole, ke he tau lilifu he motu kua fakalataha ke he tanuaga pihia ke he tau fakamatalaaga ke lata mo e haana a moui gahua mo e lotu. Ko Dr Hipa, taha e talahauaga talahaua haana, ne fakakite ke he tau tagata mo e iloa lahi he tau tagata he motu, ka hūhū atu ki a ia, fēfē a koe he aho nei ma Papa Hipa, ko e haana tali, nākai la hūhū e au ki a au he aho nei. Ko ia nai toka hifo e tokologa e tau hologa mo e to tumau ke manatu a ia ke he tau tala tū fakaholo ha Niue, ke he tau gahua talahaua ke he faahi malolō tino, mo e falu foki. Ko e aho Falaile kua mole, ne kua kau fakalataha e tau fifine he motu ke fakafiafia ke he aho he tau fifine he lalolagi, ne kua fakamanatu ke he aho 8 he mahina ha Mati he tau tau oti. Ko e onoonoaga ke lali ke o tatai e tuaga he fifine mo e tagata taane ke lata mo e tau gahua ati hake he kautū. Ne kua taute he matakau he tau fifine he motu e taha fakaholoaga ke lata mo e aho ne kua fakahoko ki Makini, ke manatu ai foki e puhala ne kua o mai ai ke he ati hake e tuaga he tau fifine. Kua lali foki ke fakaohooho e tau fifine ke foli tuaga ke hohoko atu foki ke he fonoaga he tau ekepule. Ke he mataulu he tau nei, ne ha ha i ai atu au ki ai ke he taha fonoaga foki. Ko e fonoaga ia hagaao ke he tau fifine i loto he tau fakatufono he tau motu, Women in Parliaments. Mai he fonoaga nā, ha ha i ai e tau tala fakalaulahi ke fakaohooho e tau mamatua fifine ke o atu ki loto he tau fonoaga he motu ne ha ha i ai. Tuga e tau fono ekepule, tau ekepule fifine. Po ke taha tutūaga ne kua mua atu e tokologa. Ka e manatu au ke fakakite atu pehē nei. Ke he tau momoui takitaha ha tautolu, ke he tau kaina ha tautolu, tū tokologa a tautolu ke he tau mena ne ha ha i ai a tautolu. Ke he kaina, ke he maaga, ke he motu foki. Ke he ha mena ni ne fakalataha ki ai a tautolu e tau mamatua fifine. Tū tokologa a tautolu e tau mamatua fifine. Ti ko e mai he fonoaga nā fakaohooho, ko e fonoaga ke fakaohooho e tau mamatua fifine ke huhū atu ki loto he tau fono ekepule he tau motu, to become women in parliament. Ti lahi e mahuiga ke fakaohooho e tau mamatua fifine. Falu he tau motu, manatu agaia a lautolu, tuga ne talahau mai he Tohi Tapu. Taha kupu ia ne talahau he Tohi Tapu, hagaao ke he matua fifine. Magaaho nei, with regards to human rights, maeke ni ha matua fifine he ha tau i luga mai he 18, ke he ha tau tau ni he moui he matua fifine, ke hū atu ki loto, ke he tau viliaga, ke lata ia mo e tau gutu vagahau ke he tau motu. Ti ha ha i a tautolu e atāina nei. Falu a motu kua fakamata fakatufono tuai mo e fakavevehe mai tuai e tau tutūaga he tau mamatua fifine, mo e tau mamatua taane. Nākai la fai lagomatai e Fakatufono ke he matakau ha mautolu. Ha i ai e tau lagomatai he Fakatufono he tau tau ki oti. Te iti mamaha mogonei ko e 10,000 tālā ka he tau. Ka e la fai lagomatai e Fakatufono ke lata ai mo e taha project, lata ai mo e tau mamatua fifine. Tuga ni he iloa e mutolu ha i ai e tau fakatokatokaaga he Fakatufono he magaaho nei, lagomatai e makete, lagomatai e youth centre, lagomatai e tau fale akoako, lagomatai e tau fale tolo he falu a maaga, fano fakapapahi fakahaga, ka e liu au manamanatu he magaaho pogipogi nei. To hoko mai au ke he ha mutolu a fakafiafiaaga nei. Ti ai manatu au kua fai tauteaga nākai e Fakatufono pihia ke lata ai mo e ha mutolu a tau project he tau mamatua fifine. Ti ko e mena ia manatu he magaaho nei ke fakailoa atu ke he ha mutolu. To fakatutala mo e ha mutolu a Palesiteni. To fakatutala mo e Kapeneta. Ke fakamooli mai taha tupe ne kua foaki mai he Fakatufono a Kolea, po ko Initia. Ke lagomatai ke he ha mutolu a tau gahua, ko e heigoa ni ha mutolu ne kua amanaki ke taute ai. Ke lata ai mo e fakalaulahiaga he ha mutolu a tau gahua. Ke lata ai mo e ha tautolu a kautū. Ko e mena ia nākai nimo he Fakatufono e ha mutolu a tau gahua. Ai nimo he Fakatufono ha mutolu a fakamakamaka. Ke taute ai e tau mena ke fakahagahaga mitaki aki ha tautolu a tau momoui. Ti ko e mena ia, lahi e fiafia haaku, ha kua maeke ke hoko mai he magaaho pogipogi nei. Ke onoono mata atu ki a mutolu, mo e fakafiafia atu ki a mutolu. Ha kua iloa e au, nākai fa feleveia pehē nei tumau a tautolu. Ka e fakaaue au, kua maeke ai ke feleveia pehē nei he magaaho pogipogi nei. Ko e fakavēaga manatu ma e tau nei ke fakaholo ki mua e tau gahua ma e tau fifine. Ko e taha vala foki he tau fakaholoaga ke manamanatu fakamakutu ke he falu a tau lekua kua lauia e tau momoui he tau fifine, nākai ni ke he motu nei ka pihia ke he tau atu motu foki ne tō lahi e matematekelea. Loga tau motu ne matematekelea lahi e tau momoui he tau fifine, nākai ni ka ha ko e tau mamatua fifine, ka ko e tau fānau fifine foki. Ti ko e tau faahi tapu kua mole, fiha e faahi tapu kua mole, logona foki ni au e taha vala tala ne hau he Leo Taoga Niue. Hagaao ia ke he taha e kumikumiaga ne taute he taha matakau i Fisi. Ha ia ni e tau mena tutupu ke he atu Pasifika, ai pehē ko e tau motu mamao ka ha. Ke mo e tau motu Alapi ke loga ha lautolu a tau lekua. Tau kaina ha lautolu, pihia ka ko e ha ia foki ni ne tutupu ke he tau motu he atu Pasifika. Kumikumiaga ne taute ki Fisi, kitia e lautolu, moua e lautolu, tokologa lahi he tau fifine ne pehē ka ha e keli he tau matua taane ha lautolu, keli he tau taane ha lautolu, eke fakakelea he tau tagata taane ha lautolu, ti nonofo ni mo e tupetupe tau loto, falu maeke a lautolu ke o kehe mai he ha lautolu a tau nonofoaga, tau kaina, tau fagamalie, pihia o ke kumi lagomatai. Ka ko e laulahi he tau fifine nākai maeke a lautolu ke o kehe mai he ha lautolu tau kaina. Nākai maeke a lautolu ha ke tiaki foki ni tau tama. Ti nonofo ni ka ha lautolu pihia mo e mamahi e tau tino, mamahi e tau loto, mo e tau agaaga. Ti ka manamanatu mo e tautolu, ka mukamuka pihia e mahani he tagata taane, ke keli mo e eke fakakelea e fifine, ti ka e kua mo e haana tau tama, ni ke mukamuka foki ni ke keli mo e eke fakakelea e haana tau fānau. Mua atu ke he tau fānau fifine. Ti ka manamanatu a tautolu ke he tau mena pihia, matakutakuina. Ne fakakite e fiafia he tau mamatua fifine mo e ha lautolu a tau lologo kua fati mo e uhu, pihia foki mo e falu a tau koli fiafia. Holoaga ke he tau tā kilikiki he tau maaga kua liliu fai e komiti ke kitekite ki ai. Ha ko e falu tau hikihikiaga ha ko e tau lekua tupu fakaofo, mo e tau fakaholoaga taute lagataha he tau ke he motu. Ko e aho Faiumu kua mole nākai fakahoko e tā kilikiki ha Makefu mo Tuapa, ha ko e fakalilifuaga ke he taha matua tupuna ne okioki he afiafi Falaile. Onoono atu foki ke he faahi tapu ka hau, amanaki ke fai hikiaga ha ko e aho Mē he motu ti pihia ke he aho rally. Mo e amanaki e komiti kilikiki ke fakahagahaga mitaki e tau feua ke he tau magaaho fafati ke lata mo e tau kilikiki. Pete ia kua amanaki ke fai hikihikiaga, ko e aho Faiumu kua mole, ono e maaga ne hohoko ke he tau malē takitaha ke lata mo e ha lautolu a tau feua kilikiki. Ko Mutalau mo Hikutavake, tā ki Lakepa, mo e kautū a Mutalau. Ko e kautū ke ua aki a nei ha lautolu he kamata e tau feua kilikiki. Ko Hakupu, kautū foki a lautolu he tā mo Tamakautoga i Vaiea. Ua foki e kautū he maaga ko Hakupu Atua. Ko e tau maaga ko Vaiea mo Avatele, tā a lautolu i Hakupu, kautū a Avatele. Totou ko e taha a lautolu a kautū ke he magaaho nei he kamata e tā, ka e kaumahala lagaua a nei he maaga ko Vaiea. Nākai la fakakatoatoa e tau hikihikiaga ke lata mo e faahi tapu nei, pihia ke he tau faahi tapu i mua. Hanā, ha tautolu a tau vala tala tutupu ke lata ia mo e afiafi nei. Tuku atu e tau manatu fakaalofa ke he tau magafaoa ha Hipa, magafaoa ha Siafa, mo e magafaoa ha Pomale ke he tau loto momoko ke he magaaho nei. Nonofo ā mo e mafola.